Lugurao khrip khebo juthai. Ole ning dini majang sikle masi kharmin labu phaiba saosi nagasa ni. Sainsi khali saosi nagasa dongre ne, boni bupha phathai danghi jiyaba ne. Ode nohabo hamsi suliya ne. Bo nagasa niha masi gidi naba saomin dongre mone thikhabo, masi baohi baophrang phiya ne. Sainsi khali nolaiha saosi khunang phaihi siphaire ne ansarao khe. Ansarao, ansarao, khna ani grao khe. Nisini saomin khe muthang khlaima thikhade, sgang thaoha bsa bsa khusi khe jenma nangma. Sainphrong oli bsa bsa yaphri surphalang sgang thaohi. Ode nai nisini saomin muthang jadu na jaya. Oli thilang kha ne. Bo ansa khunangni grao lahi haba jenkha thijothi. Sainphrong gdain gdain siling mani. Phrongma sengga baijahi laisi phuri rene, phathain ha bupha jang dangmani thang rene. Ode sainbli ha nolaini library ha thanghi phuri rene. Khere khere boni habsao jana phai rene. Ode maithai gini yahon ha nolaini nagasarao dongba sthana blaidaohi matric ha top thang rene. Ode baiji ha phurimani mai rene. Bo ansa bsa bsa khusi bsa bsa yaphri surhi idi saomin muthang khlai phurene. Lugurao, ebo kharmin ni phrang jing silingba maindu je, nini saomin asalai dela, jenbaha bsa bsa khusi khe jenda ma nangre. Lugurao, ang asa jaladu, phuri ansarao bili dongba, nisi malai bike derba nuhi khada khabai, malai iPhone diba nuhi khada khabai. Sainsi nini habo phainang, sgang thaoha phuriba khe hadaila. Ani kharmin lai raning jamkha, nisi hamjao khala share khlai. Malaibo khnathing, ringdaothing, girikdaothing. So, juthai.